Shiga hpe hkam madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, ya aten kaw na 2023 ning May shata 19 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Shadang Sumyu Hte kaw na tang madun sa wa sa na re. Wunpawng mungdan shanglawt asuya ginjaw hpaji dap kaw nna lit la hpaw sharin nga ai Majayang Institute of Education, MIED jawng a 2022-2023 shaning hpaji ladaw janmau shagrau hpawng hpe May shata 19 ya shani Majayang gawk nu kaw galaw la lu sai re. Jawng yu hpawng hta ginjaw hpaji dap lit hkam du kaba Wana Yaw Htung kaw nna, jawng yu shatsam mungga jaw ya ai hta, MIED jawng gaw sara tai ai jawng re. Ndai hpaji sharin hkam la nna, tinang amyu sha rawt jat lam a matu jawng ma ni hpe hpaji bai sharin ya ai sara sara num kaja ni tai na hte, du na hpaji ladaw ni hta mung MIED gaw sara hpaji sharin ai lam hpe madung dat sa wa ga nga nna tsun ai. Ndai gaw sharin sara shandan tai sara re majaw, dai ning gaw na gaw, hkyunggan masha hpe shayawng sana re ai. Jawng sara bai wa galaw na ni hpe chyaw sha hkap la sharin sa wa na masing re ai. Rai nga, dai ning, ya bai shang na lai e, shang na gaw na gaw, sha ma lai, ya mat na lai re ai. Sara galaw na ni, anhte ma ni hpe bai wa sharin na ni, dai ni hpe madung dat nna, sharin sarat sa wa na re. Dai ni jawng yu lamat shagrau hkam la sai shayi shadang ni gaw, MIED hta lam magup hku sharin hkaja la lu sai re majaw, tinang hpaji sharin ya ai sara sara num ni manaw manang ni hte galoi mung, zinghkri nna tinang a shawng lam rawt jat lam de sa wa ai rai yang, hkrat sum lam n nga ai, awng dang lam lu na re. Asak naw ram ai ramma ni re majaw, kataw yang myit n-gun dating let shakut ga. Janmau shagrau ai lam gaw hpaji lam hta hkum zup sai ngu nna, ninggam langai mi sharin hkaja awng dang la sai ngu ai re. Byin dum ai, rai dum ai myit n rawng ai sha, tinang hta man ang ai magam bungli lam hpe shakut shaja sa wa ga nga nna, MIED jawng up sara kaba Nye Lat Raw jawng yu shatsam mungga tsun ai. Hpaji sharin hkaja la ai ten hta, laika hkrai hkaja la ai lam rai yang, n hkum zup nga ai. Dai majaw, ndai jawng gaw, nanhte shinggyim sha ni hpe sharin hkaja la na lamang amyu myu hte woi hkaja nga ai. Dai ni janmau shagrau dat ai lam gaw, hpaji lam hta hkum zup mat sai ngu ai chyum n rai. Ninggam langai mi hta sharin hkaja awng dang la sai ngu ai lam she re ai. Dai re majaw, matut nna hkaja ding yang rai ra ma ta ai. Hpawng hta jawng yu sai jawng ma ni hpe jawng yu lamat hte laili laika hta ningtawn ai jawng ma ni hpe short course wunkat ngut sai sara sara num ni hpe mung, masat shagrau lamat jaw ai lam ni galaw la lu sai re. 2022-2023 ning hpaji ladaw hta janmau shagrau hkam la sai jawng ma ni, marai 675 rai nna, jawng yu hpawng hta jawng ma kanu kawa ni hte laksan saw shaga da ai salang ni sa dung shang lawm let, ngwi pyaw awng dang ai hte galaw la lu sai lam, Majayang Salum tang madun da ai. Kachin State Comprehensive University, KSCU, jawng lung na jawng ma ni, 2022-2023 jawng lung ladaw nnan a matu jawng shawk shawn form ni hpe May shata 20 ya shani kaw nna, Laiza Muklum KSCU rung kaw lu la mai sai lam chye lu ai. Shawk shawn na jawng ma ni gaw KIO asuya lahta tsang hpaji jawng awng tawn da sai jawng ma ni, NUG asuya kaw nna masat ai ningpawt ninghpang hpaji jawng awng sai masat BECA san poi htai awng da sai ni, mai shawk shawn ai re hpe KSCU jawng a ndau laika kaw na chye lu ai. Shawk shawn form hpe laban hpang langai ya shani kaw nna laban hpang manga ya shani du hkra, shani shagu jahpawt hkying 9 kaw nna shana daw hkying 4 aten du hkra, du la mai sai re hpe mung chye lu ai. Ya aten KSCU dakkasu hta Myanmar, English, Psycho, Botany, Law, Maths, Chemistry, Physics hte tsi hpaji, nazing jawng ma ni yawng marai 100 jan hpaji sharin hkam la nga ai rai nna, jawng shawk shawn lam hkum tsup hpe jawng a Facebook laika man kaw matut mahkai san la mai ai lam lit nga ai KSCU jawng magam gun ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Dingdung ginwang ginjaw up hkang gaiwang kata rai nga ai, Njang Yang ginwang kata na, hpyen yen ni kau da ai mare kahtawng ni hta ya aten mung masha nkau ni tinang dum nta htingbut htingra hpe wa sin, wa galaw lu galaw sha nga sai rai tim, mare kata lu lang hka ni grai yak hkak nga ma ai re hpe chye lu ai. Hpyen koi yen kau da ai mare kahtawng ni hta lu lang hka mayak law malawng hkrum sha nga ai re, lai wa sai ten ni hta bum hka len la let mare shadu la nna jai lang ai rai tim, hpyen yen aten ladaw na wa sai majaw, len shalai da ai hka pai ni hten tsam mat, hka shalai shadu la na matu yak hkak ai masa byin nga ai hte, mare kahtawng nkau hkan, hka shi hka nu ni nga ai rai tim, lu lang hka n mai mat ai, ja htu ai lam ni a majaw san seng ai hka n lu mat ai masa ni byin hkrum nga ai lam ginra masha ni tsun ai. Wa hka n lu lu an jang ni, lai hka raw de sha ja lu tu a, hka wa n lu tu a, ora hkan yang ga pai raw galang wa lian yu, nang lian yu le yu tai hkan ning ding bai n tu mat hka hto raw ra nga, tai wa tu hka wa lian yu, taw wa n lu mat ai ya hka. Lai wa sai 2018 ning, Njang Yang ginra de majan n-ja wa ai kaw nna, mare kahtawng law malawng hpyen yen kau da mat ai re majaw, dai hpyen yen kau da ai mare kahtawng ni hkan, mung mare masha nkau gaw mai byin ai hku tinang yi sun wang sin let nga ai ni mung lawm ai. Ginra mung mare masha ni gaw lit nga ai asuya mare kahtawng up hkang ai ni kaw nna, mare de lu lang hka ni atsawm bai lu wa hkra, gam lajang ya na hpe mung ra sharawng nga ma ai re. Njang Yang ginwang kata na hpyen yen mung masha law malawng gaw, tinang lamu ga, tinang htingbut htingra hpe myit dum let bum yi ni hpe mai byin ai hku galaw lu galaw sha nna nga ma ai re ai hte, lai wa sai ten ni na zawn, tinang buga ginra hta wang lu wang lang rai galaw lu galaw sha nga lu na hpe, ginra masha ni grai myit mada nga ma ai lam, shi sawk Uma Shadang madun da ai. May shata 14 ya shani Myen mung kata du shang wa ai Mocha cyclone nbung laru a majaw, May shata 17 ya shani du hkra rai yang, si sum mat ai masha jahpan marai 450 jan nga sai lam NUG asuya ndau da ai. Mocha cyclone nbung laru a nbung lam wa ang ai Rakhine Sittwe makau mayang, grau nna hten za hkrum ai rai nna, Rakhine ginra nbung laru a majaw, si sum jahpan gaw marai 431, Magway ginra gaw marai 15, Sagaing ginra gaw marai mali, Ayeyarwady, Mandalay, Yangon gaw marai langai hpra hte, Sam mung gaw marai lahkawng asak si sum ai lam tang madun da ai re. Sittwe makau na Rohingya hpyen yen dabang ni gaw kawa mu ga ginsum ni hte galaw da ai re majaw, yawng ngu na daram hten za mat ai hte si sum jahpan hta law dik mung Rohingya hpyen yen masha ni re hpe chye lu ai. Mocha cyclone nbung laru a majaw, Myen mung ting hta asak si sum ai masha jahpan marai 450 a lahta rai nga sai sha n-ga, mat nga ai masha ni mung naw nga ai majaw, si sum mat ai masha jahpan grau nna naw law jat wa mai ai lam maram da ma ai re. Ya ten nbung laru a majaw, hten za hkrum ai ginra ni de NUG asuya kaw nna shinggyim karum ningtum jaw ya nga ai sha n-ga, KIO kaw nna mung Myen gumhpraw gyap sen 3000 karum madi shadaw ai lam nga ai re hte, ya ten hkye mawoi bungli ni hpe mung galaw nga ding yang rai nga ai hpe matut chye lu ai.